Bon, nou a kapab donn laparol Onorab Ramkalawan. Mr Speaker, mersi bokou. Mr Speaker, mon krwar ki apre midi, depi ki nou'n konmans debat lo sa Prozedlwa, mon krwar ki lo tou le de kote, nou realize ki poudir i annan en problenm. I annan en problenm akoz sa Bill i pa al ase lwen pour li donn bann definisyon. E alor nou bezwen vin fran. Nou bezwen vin fran avek lepep Seselwa, avek sa 32,254 travayer dan sekter prive. E letan nou vin fran, nou pep i ava konpran ki bann problenm, e atraver sa, personn pa ava pe fer politik popilis, me nou ava pe met nou pei an premye. Mr Speaker, i annan entervansyon ki Onorab Gill in fer. E mon krwar ki entervansyon Onorab Gill, malerezman, mon pou apel li kontradiktwar. Kontradiktwar dan lesans ki son premye parti i koz lo bann problenm reel, i dakor avek analiz Onorab Afif lo sa pwennvi ekonomik, me finalman i dir avek nou, siport sa Bill e annou kontinyen. Annou move on with it. Pran risk, parey i dir, annou pran risk. Mr Speaker, sa i en latitid ki mon krwar sa Lasanble ki serye i pa devret pran. Mon konpar li avek en sitiasyon kot ou anvi fer en gato, ou'n met sa gato dan four, e ou war ki poudir i annan problenm e ki sa gato pa ankor byen kwi, selman ou dir, annou manz sa gato. Be, si nou manz sa gato, pou annan ki pou ganny vant fermal, i annan ki pou ganny endizesyon, e pou annan problenm. Alor, mwan, Mr Speaker, mon war ki i ankor annan travay pou fer lo sa size 13enm mwan. E Gouvernman li menm i montre nou ki poudir i pa ankor byen balans tou bann keksoz. Sa gato i ankor dan four, e ozordi nou a pe rod tir sa gato dan four pour nou konsonmen. E ankor enn fwa mon dir, nou pou annan problenm. Mr Speaker, pour montre ki poudir Gouvernman li menm li i pa ankor byen balans son bann keksoz, mon annan zis pou mwan regard son lamannman ki i ti propoze, son draft ki i ti ankor pe sirkile, ki i ti ankor pe diskit lo la, le 28 Novanm 2016. E sa apre midi, in en size ki'n konsern nou tou, e i annan bokou bann Manm, spesyalman Onorab Waven William ki'n lev sa. Mr Speaker, le 28 Novanm, dan son draft, bann travayer ki pa ti pou eligible pour resevwar 13enm mwan ti enkli, e la mon regard li lo zot 8enm pwen, pwen (d), workers of small and medium enterprises whose profit is less than an amount as may be prescribed by the Minister. Sa le 28 Oktob. E se zis apre ki, apre sa Minis ti vin dan Lasanble. Me ozordi letan nou pe regard sa Bill, sa seksyon in ganny tire. In ganny tire e sa in ganny ranplase par seksyon, well, i pa'n ganny ranplase, i ti la, menm dan son draft, kot i dir, "Every employer shall pay to his or her workers a 13th month salary in addition to the due salary." E i annan lezot keksoz osi tou ki'n sanze. Par egzanp, letan mon regarde, travayer dan zot draft le 28 Oktob, mazinen Oktob ti fek la avan yer, le 28 Novanm, sorry, ti fek la avan yer, ti ape osi dir ki travayer ki absante san lotorizasyon pour 3 zour, zot osi zot pa ti pou gannyen. Mon war ki poudir dan zot seksyon 7, zot in sanze poudir premye zour ou perdi en zour e apre sa ou ava perdi 3 zour pour sak zour. Savedir, Mr Speaker, nou bezwen nou, koman en Lasanble ki serye, aksepte ki poudir sa gato ki devan nou ozordi i ankor pe kwi. E la mon dir, lefe ki dan lalwa li menm li, dan sa Bill, Gouvernman pe regard pour sa premye peyman al ziska Mars, le 31 Mars 2017, mwan mon krwar ki koman en Lasanble responsab, san fer politik, fer konpran travayer, ozordi sa Lasanble i pa dan en pozisyon pour li pas sa Bill. Mwan, mon pa pe regard popilarite politik, mon pa pe regard sa eleman popilis, mwan, mon pe regard kestyon serye. Parski, Mr Speaker, mon anvi ki travayer i ganny proteze. Fodre pa ki akoz i en Bill ki pou met larzan en 13enm mwan dan pos travayer, ki zis nou taye, nou vot lo la, e tou bann dimoun i war nou koman bann bon dimoun. Nou bezwen kapab dir avek sa travayer, mon frer, mon ser, nou pa'n kapab vot lo la, akoz si nou vot lo la, ou, ou pa ni pou ganny en premye mwan a lavenir. Nou bezwen neseserman regard ankor. Mr Speaker, annou pran en senp pti legzanp. E mon'n fer en senp pti kalkil. Pran en daycare, parski dan sa Prozedlwa, Mr Speaker, napa triyaz dan bal diri. E se la kot mon pa dakor avek sa lekspresyon ki Onorab Hoareau in dir. Onorab Hoareau in dir avek nou, nou bezwen regard the greater good. The greater good. Nou bezwen, i annan moman kot nou bezwen sakrifye. E nenport lalwa ki pase, i annan serten ki pou soufer. Mon pa kontan sa, Mr Speaker, parski ou konnen lekel ki pe ganny sakrifye? Sa ki pe ganny sakrifye, se egzakteman sa ki Onorab William in dir. Sa ki pe ganny sakrifye, se bann dimoun ki'n partisip dan progranm Leve Debourye. Leve Debourye, Mr Speaker, i mor avek sa Bill. Sa travayer ki dan Leve Debourye i mor dan kwen semen. Mr Speaker, parey mon dir, annou pran en senp pti legzanp. Mon mazin en daycare centre. En daycare centre kot en dimoun i annan 15 zanfan, dizon. I annan 15 zanfan, i anploy de dimoun, e son daycare i pe pran, dizon, 1000 roupi par zanfan. I anploy, e son 1000 roupi pou fer ki i pou ranmas li 15,000 roupi par mwan. Letan i donn sa de travayer minimum salary 5,050 roupi, i tonm li 10,100 roupi. 10,100 roupi tire lo sa 15,000 roupi ki in gannyen koman son income, i fer li konbyen? 4,900 roupi. 4,900 roupi pour en mwan. Pour en mwan, se sa ki i fer. Mr Speaker, i annan 4,900 roupi dan son lanmen. Kot i pou ganny 10,100 roupi pour li donn sa travayer son trezyenm mwan? I napa. Annou regard keksoz dan lafason ki i ete. Sa daycare centre pou fermen. Se sa ki pou arive. I pou fermen akoz i pou napa pour li pey trezyenm mwan. E lalwa i dir avek li, i annan lanmann pour li peye si i pa pey trezyenm mwan. Sa bann lezot leve debrouye, sa bann pti kontrakter lo bor semen ki pe netway semen, annou kalkile konbyen zot income i ete dan zot kontra. Letan zot pou pey trezyenm mwan, i pou fini, Mr Speaker. Alor, se pour sa rezon, mwan, mon dir kler, mon dir kler, fodre ki nou regard keksoz byen. E letan, Mr Speaker, nou koz lo redistribisyon larises, i byen pour nou koz lo redistribisyon larises. Me pour nou distribye, fodre i annan kreasyon. Fodre i annan kreasyon. Si napa kreasyon larises, kwa ki ou pou redistribye? Si sa pti daycare centre pe mor, si laplipar sa bann pti biznes leve debrouye pe ganny touye, ki mannyer pou annan sa redistribisyon? Mr Speaker, i pou napa redistribisyon. Okontrer, sa poursantaz lapovrete i pou ogmante. Nou pa ava pe lager kont lapovrete, me okontrer, nou ava pe fer li redwir. Mr Speaker, ankor enn fwa, bann travayer i bezwen konpran. Parski nou, nou serye. Nou serye, e letan nou serye, fodre ki nou pare pour nou adres, take the bull by the horns, parey Angle i dir. Annou pa rod glis isi, pa rod glis laba, zis pour nou pas pour bon boug. Annou regarde kwa ki pou fer nou pei avans devan. E se la kot sa Bill i tonbe. Sa Bill i annan febles. E, ankor enn fwa, si mon fer referans avek sa ki Onorab William in dir, se parski mon war ki Onorab William in ganny li kouraz pour li adres bann size dan lafason ki i ete. Mr Speaker, la mon krwar ki i ti devret annan plis. I ti devret annan bokou plis dan sa Bill pour nou fer distenksyon. E la mon kontan ki Onorab Pillay, letan in fer son prezantasyon, in dir nou konbyen bann gro lakonpannyen ki annan, 46, konbyen bann lezot e konbyen bann pli pti pti. E sa i en direksyon ki mon krwar sa Bill ti devret ale. Sa Bill ti devret kapab fer sa distenksyon. E anplis ki sa, letan sa Bill i fer sa distenksyon, gouvernman li menm li, i ti devret kapab, atraver sa Bill, pour li vini dir ki mannyer gouvernman pou ed, si nou pe koz lo travayer, ki mannyer gouvernman pou ed sa bann pli pti pti, pour zot kapab donn zot travayer keksoz. E i annan diferan fason ki gouvernman i kapab fer sa. E, Mr Speaker, parey mon pe dir, se la kot nou al tonm dan plizyer febles. Civil service. Letan nou pe koz civil service, i annan en anplwayer. I annan en anplwayer. E sa se gouvernman, sa anplwayer. E gouvernman, li, i anmas taks avek tou dimoun. En anplwayer. Me tandis ki letan ou koz sekter prive, sa 32,254 travayer, i napa zis en anplwayer. I annan sa bann, parey Onorab Sebastien in dir, i annan bann ki pe fer sepa ki poursantaz bidze, plis ki 1 bilyon. Me i annan bann osi, parey sa pti daycare, ki sa dimoun i ape rann en servis, letan i ariv lafen dimwan, i zis kapab nouri son lekor. I zis kapab break even, so to speak. Alor, se la kot i annan sa debalansman. E mon krwar ki se la kot nou bezwen fer plis analiz, fer plis diskisyon, kot dan sa Bill, i ava annan bokou plis seksyon. ki ava fer bann distenksyon dan sa sekter prive. Nou pa kapab, parey en dimoun in dir dan sa Lasanble, nou pa kapab pran tou sekter prive, met li dan en sel sak. And sa i pli gran weakness dan sa Bill. Nou a pe esey fer rantre bann gro lakonpannyen ki pe fer gro profi akoz zot gro. Nou pe met dan sa menm goni sa gro lakonpannyen avek sa dimoun ki annan sa pti daycare centre. I pa kapab arive. E se pour sa rezon ki mon dir sa gato pa ankor kwi. I bezwen annan plis travay lo la. E Mr Speaker, nou pa pou kapab vot lo li parey i ete, akoz si nou vot lo li parey i ete, nou pa pe rann servis sa kreasyon larises. Me okontrer, nou a pe ede pour detri kreasyon larises. Nou a pe ede pour detri sa pti dimoun ki pe konmanse ozordi, ki demen i ava improve, apredmen i ava improve, e apre sa i ava vin en gro biznes. Parey nou'n war ki parfwa dan bann progranm, nou war bokou bann dimoun ki'n dir ki i ti konmans pti pti, i ti konmans konman en mason, apre sa in mont en pti git, in anploy en lot dimoun, in anploy en trwazyenm dimoun, in fer en pti lakonpannyen, in avans pli devan, e atraver sa, in vin en lakonpannyen ki ozordi i a pe ede. Alor Mr Speaker, mon war ki poudir nou pa kapab, e la mwan mon debout lo kote sa bann pti biznes, mon debout lo kote sa bann mwayen biznes, e mon debout lo kote travayer. Travayer, wi, nou kontan ki poudir zot, nou kontan donn zot en keksoz an plis. Nou dan nou kote toultan nou'n koz lo la, me selman nou pa kapab donn zot en kado anpwazonnen. E la ki Nwel pe vini, i fer sa lekspresyon vreman vin pli reel, akoz nou pa pou kapab donn zot en kado anpwazonnen pour Nwel, e apre sa lannen prosenn zot pou konmans vini. Mr Speaker, mon osi krwar ki poudir sa lalwa ki mannyer i ete, ki mannyer i ete la, i pou ede detri employment in Seychelles. Parski, parey plizyer nou in dir, i pou bokou pli fasil pour en dimoun anploy en etranze. Parski letan i anploy etranze, i annan en kantite sa bann fardo ki pa pou tonm lo li. E alor sa, i pa kapab. Dizon i annan tender, i annan en tender pour, be bann lakonpannyen etranze, zot pou dan en lavantaz, akoz zot, zot pou kapab met zot pri pli ba, akoz zot pou vin avek etranze, e tandis ki li sa Seselwa, i pa pou kapab fer parey i ete. Mr Speaker, nou anvi improve performans, annou rod en performance bonus. I pa 13th month salary ki improve ou performance. E la, Mr Speaker, mon ava dir, Gouvernman li menm li in kas son prop parol. Letan ti anons 13enm mwan pour sekter piblik, ti dir pou donnen 2015, 2016, me pandan 2016, pou annan bann fason ki pou ganny devlope pour asire ki i annan pli gran performans. Ti pou annan ki mannyer pou assess delivery of service, punctuality, attendance record, discipline. Zot pa'n fer sa, Mr Speaker. Gouvernman pa'n fer sa. E ozordi nou lafen lannen, nou pa'n fer nanryen pour nou. Alor, Mr Speaker, mwan mon war klerman ki poudir avek sa nou pe al dan en sitiasyon difisil. E i annan en dimoun ki annan en biznes kot i pe anploy 100 staff, i dir ki i annan en sistenm performans ki i mete pour son bann travayer. Performans. E son bann travayer i gannyen dapre zot performans. Sa travayer ki konsansye, ki vin travay boner, ki donn tou, i ganny en pli gro bonus ki sa enn ki ariv tar, ki tou lazournen i lopital, i pe vin avek en papye dokter. Me i dir si son performance bonus i pe ganny demande pour li met sa 13enm mwan, i dir ki i pou bezwen fer redundant bokou travayer. I pou fer zot redundant e ki i pou fer? I pou gard senpleman bann travayer ki pe perform e son lakonpannyen i a vin pli ptipti, me selman i ava konnen ki poudir son lakonpannyen i vin pli ptipti, i ava ganny li bann dimoun ki konsansye dan zot travay, ki balanse e ki sa i ava ed li pour li avanse. Alor Mr Speaker, mwan mon osi an terminan, mon osi war en sitiasyon kot kou servis pou ogmante. E nou tou nou konnen ki mannyer biznes i marse. Letan elektrisite i monte, sa biznes i pey plis elektrisite, i pran sa kou elektrisite, i pas lo son konsomater. I senp. I senp ki mannyer prensip biznes i ete. Alor Mr Speaker, nou bezwen, mon krwar i enportan pour nou tou koman en Lasanble koz avek en sel lavwa. En lavwa rezonnab. En lavwa kot letan nou pe defann travayer, nou dir avek li, nou pe defann li pour li ganny sa ki meyer. Me an menm tan letan nou pe defann travayer, annou osi regard ki mannyer nou pou protez sa, the goose that lays the golden egg. Nou bezwen balans tou le de kote. E Onorab Hoareau in koz lo Lespanny koman enn bann pei kot i annan 13enm mwan. Ok. Kot i annan 14enm mwan. Me eski Onorab Hoareau i konnen ki poudir sa i fer ki ozordi Lespanny, zot unemployment rate i 24%? Zot unemployment rate i 24%. E i annan en kantite bann lezot pei ki in mansyonnen, Mr Speaker, se sanmenm sa bann pei ki apre zot vin Portigal. Portigal, nou konn kriz Portigal. Lagres osi tou ti pe sey fer tou sa bann zafer. E alor i annan bann lezot problenm. Mr Speaker, parey mon'n dir, nou, nou dan LDS, nou dan LDS, nou prensip i senp. Nou bezwen rezonnab. E dan sa Lasanble, fodre ki nou rezonnab e fodre ki nou osi brav. Fodre ki nou osi brav. E apremidi, mon bezwen dir, sa Bill, mon krwar i annan de keksoz ki devret arive. Mon krwar ki sa Bill i bezwen ganny repran, i bezwen ganny withdrawn dan sa laform ki i ete ozordi. I bezwen ganny withdrawn. I bezwen retourn ankor kot i ava annan plis refleksyon lo la, plis petet bann kategori ki bezwen ganny sa egzanpsyon. Leve debourye i bezwen trouv son plas ladan. Nou pa kapab sakrifye pour nou apre trouv nou dan en pli gran sitiasyon problenm. Alor, mwan mon propoze ki sa Bill i ganny withdrawn e i annan plis travay ki ganny fer lo la. E parski dezyenmman, si i pa ganny withdrawn, si i pa ganny withdrawn, parey mwan mon'n dir, Mr Speaker, mwan se pa bann pozisyon popilis ki mon prensip ki mon swiv. E LDS se pa bann pozisyon popilis ki nou swiv. Nou pou napa okenn swa me pour nou vot kont sa Bill. Mersi bokou Mr Speaker. Mersi Leader Lopozisyon.